Уласай архивай албанай байгуулагдаһаар 100 жэл гүйсэбэ. Энэ ушараар опера болон баледэй театрта баярай суглаан үнгэрбэ. Эндэ хэдэн үдэрэй туршада олон жэлэй аша үрэтэй ажалай дүнгүүд согсологдожо, эрдэмэй онол аргануудай зүблэл үнгэрөө. Мэргэжэлтэд, эрдэмтэд, түүхэшэд энэ талаар шиидхэгдээгүй асуудалнуудые, саашанхи хараа түсэбүүдые тодорхойлоо. Мүнөөдэр конференци болобо гээшэб даа, мүнөө первый Дальневосточный федеральный округһоо энэ архивай дарганууд ерэбэ гээшэб даа. Үнинэй тэрэ Сибирский федеральный округта байхада Красноярскһоо, Иркутскһоо ерэдэг байгаа, а мүнөөдэр Дальний Востокһоо ерэбэ гээшэб даа. Тиигээд зональна научно-методический совет болоо, мүнөөдэр конференци болоо. Тиигээд лэ номууд гараха, ну, выставка ябуулдаг. Тиигээд вообще архив гээшэмнай лэ, бурхан лэ манай архивые сохранил, буряадаар юун гэдэг, гэжэ хэлэхэдэ болохо, потому что тэрэ элдэбын саг болохо юм даа, дайн, даже болоходонь лэ архив гээшые лэ хамгаалжал шадаһан лэ гүрэн гээшэбди даа. Тиигээд манайшни республикамнай тоже лэ баһал өөрынгөө лэ архив лэ хадагалжа шадаалди даа. 1923 оной июниин нэгэндэ энэ асуудалаар түрүүшын этигэмжэтэ зургаан Байгал шадарай губерниин архивай бюро байгуулагдаһан. Тиигээд лэ эндэ хадагалагдажа байха ёһотой хэрэг дансануудые суглуулга эхилһэн юм. Эндэ гурбан хүн хүдэлжэ эхилһэн байдаг: бюрое даагша, тэрэнэй туһалагша болон харуулшан. Мүнөө энэ 100 жэлэй баярай болоходо иимэ благодарность абаад, ну, ехэ баяртай байнаб гээшэб даа. Тиигээд манай архивнай, Яруунын аймагаймнай архивнай 1941 ондо бии болоһон юм. Тиигээд мүнөөдэр манай архивтамнай гушаад мянга документов, ну, документнууд байна гээшэб даа. Тиигээд ехэ һонин документшье байгаа юм ааб даа. Хуушан старомонгольская письменность гэжэ даа, саарһан юм бии манай архивтамнай. Манай гэл похозяйственная книга гэжэ тиимэ саарһануудмнай бии, 1925 онһоо эхилһэн. Манай Яруунын аймаг 1927 ондо бии болоһон гээшэб даа. Тиигээд вот 27 онһоо манай архивтамнай саарһанууд бии. Түрүүшын архивай бюрое даагшаар Владимир Петрович Гирченко томилогдоһон. Уласай энэ албаниие байгуулһан габьяа энэл хүнэй байгаа. Эрдэм шэнжэлгээр эдэбхитэй хүдэлжэ, буряадай арадуудай түүхэ болон һуудал байдал, декабристнууд, хубисхалшад тухай хэдэн хүдэлмэринүүд хэблэгдэһэн байха юм. Тиихэдээ энэ 100 жэл соо манай архивнай ямар ехэ юутэй гээшэб, ямар ехэ түүхэтэй гээшэб гэжэ, ну, бүхы зонуудаа, ветерангуудаа, архивта хүдэлһэн, архивай албанда хүдэлһэн ветерандаа суглуулжа, тэдээндэ баярые хүргэхэ гэжэ һанаатай энэ 100 жэлэйнгээ ойн баярые тэмдэглэнэбди. Тэрэнэй хажуугаар бидэ мүнөө манай энэ бүхы Алас Дурнын энэ архивистнууд хуу ерэжэ, научно-методический совет гээшэдэ ерээд, энэ аргагүй ехэ суглаа хээд байнабди. Тиихэдээ энэ суглаанда ерэһэн зонууднай мүнөө энэ баһа манай энэ баярай, ойн баярта баһа хабаадалсанууд даа. Мүнөө гүрэнэй архивта хоёр миллион шахуу хэрэг дансанууд хадагалагдажа байдаг. Тэрэ жэл бүри зургаан мянган хүнөөр олошорно. Энээнһээ гадна ажаһуугшадтай ехэхэн хүдэлмэринүүд ябуулагдажа байдаг. Тэдээндэ жэл бүри 10 мянган баримталһан дансанууд үгтэдэг юм. Архивай ашаар Буряадаймнай ажаһуугшад ажалайнгаа жэлнүүдые болон бусад асуудалнуудые баримтална. Байгалма Тудупова, Мэргэн Пригнаев, Андрей Дармаев, Буряад ТВ.